Dèyaq gø nv̀mchvng rìé, dvtan kàru bok kèní Yohaní yà ngò we mvshǿl svng zv̀n vtut shø̀nlv́m íe. Israelrì svng dvzik dip mò we dvtan 7 tut taq nø Gvrayí rvgaq mvdv̀m svng dvshà mvhøt we dv̄m shvlà ngò rì tiqlv́ngcè na rò nø angcè lòngzà pè svng toò nø kv́m we vsvng kaq chutchv́ng we jejú gønpaq zíò we yv́ngshìe wae. Welòng gø̀nshaq chutchv́ng we jejú svng vtoshì we vsvng vní mvdò svng dvtan kàru 7 tut vdóngø dvtanòe yv́ngshìe. Nv̀mlat mvdò 7 tut 4 ciq kèní 8 ciq Gvrayí shvngø̀mré kaq svng rvda bǿò mèpvng Israel dvcì nvng vzø̀m longe. Yuda dvcì dvgø̀ng Israelí svng 12 lòng kèní tiqdvgø̀ng 12000 gǿ gø̀gøm dø rvcv̀ng lú ngòe wae. Israel dvcì dvgø̀ng vrv̀m kèní 144000 gǿ svng Gvray shanshér pvlacè jórnònggùn kèní rvgaq dv́myàng vsvng dvcì dvgø̀ngrì svng Gvrayò chutchv́ng we dvbùshv̀ngkà dvshvng lú ngòe. Yalòng nø dvshà mvhøt we shvngøt nǿng vdóngø Gvray bv̀nlì wáshúrì í we íe. Màtí 24 tut 14 ciq werì dvbùshv̀ngkà dvshvng mvdòrì kaq svng vtoò vsvngrì nø Kristu kaq svng vtoò vsvngrì íe. Màtí 10 tut 40 ciq kèní 42 ciq yarvtø̀ taq ø nø shvngø̀mré nø muqlàng móngdàn taq v̀llv́m rvtø̀ íe. Rvgaq tø̀mø nø shvngø̀mré màlv̄m wervtø̀ wedvgvp mø gø Gvray kàngpè v̄le wa lòng màdvtan màshǿnshaq màvl long dvzv́r 14 tut 17 ciq wervtnø Gvrayí nø vdèò dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m 144000 gǿ svng dv̀nggvng rì taq mv́rdaq taq dvzøk shvgaq mò we íe. Yarì Israel 144000 gǿ svng dvtan 7 tut 3 ciq taq Gvrayò vshuqrì wa nø tøòe. Vdvtan 9 tut 4 ciq taq gø dvzik vdipshaq svng tøòe. Màtí 25 tut 4 ciq taq werì svng ngà vnvmrì wa nø gø tøòe. Dvtan 12 tut 7 ciq taq nø wemvdò svng ngv́mshì dvcì wa nø gø tøòe. Koqkv́m pèò angnvm wa nø gø tøò we íe wae. Gvrayí nø vdè cvkse í we 144000 gǿ svng angmaq dv̀nggvng rì taq dvzøk shini màshvgaq mò dvgvp rvgaq vbì górtongò nv̀mbø̀ng rì svng nà dvzá rò we íe. Wemèpvng wa rvgaq nvmukdvra bangni shǿngtø̀ng rì yv́ngø nv̀mbø̀ng mvwàlv́m rvt muqlàng dvzv́r vbì gǿí nø rvgaq vbì górtong kèní nv̀mbø̀ng rì svng lá ngò vgá mò we svng ngàí yv̀ng bǿngà wae. Cúnshì we Gvray pèò dvzik mvshv́l pvrá vbá we muqlàng dvzv́r tiq gǿ nø nv̀msvr lap kèní búng lú ngì we svng ngàí yv̀ngòe. A ngí gø rvgaq nvng bangni tì svng dvlálv́m vmíng vkv́ng vl we dvzv́r vbì gǿ svng mvri nò nø shaq táshìe. Nøngmaq Gvrayò shuqrì angmaq mv́rdaq dv̀nggvng yv́ngø dvzøk màshvgaq mò dv́ngte rvgaq bangni tì shǿngtø̀ng rì svng mèdèlá ni mègèyaq nøngni wa nø shaq mèí muqlàng dvzv́r rì kaq svng vkiq we kaq tá ngòe. Dvzv́r Yohan shø̀n kaq íe. Dvtan 7 tut 1 ciq kèní 3 ciq Israel vsvng rì 12 dvgø̀ng kèní tiqdvgø̀ng 12000 gǿ rvcv̀ng yà ngà we ínìgø Dan dvgø̀ng kèní nø màdvbáò màrvcv̀ng yà ngò. Manase dvgø̀ng svng tvleò nø zv́ng yà ngà we yv́ng lúnshìe. Dvtan 7 tut 6 ciq. Kadø í rvt màdvbáò we nø mòngkà taq mvyv́ngshì í we Nv̀mlat Nv̀mpv́ng 49 tut 17 ciq taq yagu Jakob í shø̀n yà ngà kà v̄le. Dan nø tvrà ramø bøm we, tvrà ram vl we bø̀ í longe. Gø̀mràng zúnshì gǿ svng vhúl dvzv́rlv́m rvt tvrà hwáng rvgaq vl nø gø̀mràng hí svng rúò we bø̀zèr mvgv́m í longe wa nø shø̀n yà ngà kà yv́ngshìe. Lv̀ngdø̀m angni rvtø̀ taq Dan dvgø̀ng nø Kristu svng vtù we Antichrist bùng lòng ma màshá wa lòng yv́ngshìe. Mvdø̀ng mvman we pè svng vtoò nø noq lú ngòe wa nø gø shø̀ nòe. Mòngkà shvngøtshú tiqmaqí cu nò we yv́ngshìe. Yadø dvda mò we nø vsa ngí dvda mò we wa íe. Wervtnø kv́m we rvcv́ngcèrì nø vsa ngí dvda mò we shø̀ nò we sháì nìgø mvdø̀ng nø shanshér mòngkà lòng svng wawa yv̀ng nø kv́m rà we íe. Vní mvdò wa mvdò Dvtan 7 tut 9 ciq kèní 17 ciq kà angpv̀npv̀n shø̀n we vsvng dvcì dvgø̀ng rì kèní kø̀m ngǿm ra we vsvng rì nø rø mvzǿnshì vsvng loksok lokga íe. Dvshà mvhøt we rvtø̀ taq kv́m we rvcv́ngcèrì í longe. Werì nø Gvray angò dvzøk ngí vdokshaq í we 144,000 gǿ Israel vsvng rì í kó lú ngà we dvbùshv̀ngkà svng táò vtoò vsvng rì Yesu Kristu kaq kv́m nø noqshì long we vsvng rì í longe. Rvgaq tø̀m kèní shvngø̀mré svng vbun búò mèpvng nø shvngø̀mré svng tubù mò we shanshér pvlàcè gø muqlàng móngdàn svng vtv́ngvm we íe. 2 Tesaloni 2 tut 7 ciq í we rvgaq tø̀mø shanshér pvlàcè bvttut màvlvm wa we nø mø̀í. Kadø íe wani dvrá mvcv̀n we vmáshaq pèò bv̀nlì nø akvt kèní dvzaq mv̄nshì we ínìgø welòng svng vgámshú gǿ svng mvlù búò dv́ngte nø wepè svng vgámò we íe wa yalòng nø shanshér pvlàcè kaq svng shøn mvyú we kà íe. Vrá dvshà mvhøt rvtø̀ taq ø nø màgám lú ngò kàgvp angli bàn í dv̀ngwa shanshér pvlàcè nø muqlàng taqlap kèní chutchv́ng we bv̀nlì nø wà daqòe wa long we íe. Vsvng rì dvpvt 2 Tesaloni 2 tut 10 ciq kèní 12 ciq taq ø gvzá vchak we kà shèngø nì we nø Kristuò chutchv́ng we dvbùshv̀ngkà svng táò nìgø kàngpè svng mvkv́m màtoshì we vsvng rì nø mèpvng tuq ra we dvshà mvhøt rvtø̀ taq gø kv́m nø vtoshì we màvl lòng chutchv́ng we rvtø̀ nø dèni la í rvtnø yarvtø̀ nø shvngbe shvlá vtvng rvtø̀ í we íe. 2 Korintu 6 tut 2 ciq. Wervtnø Kristuò shóngnøt tvrà a ngí gv̀na dvgǿa we rvtø̀ taq dèní mòngkà dvsha ngò we angni taq kàngpè kaq svng vtoshì rà we íe. Iwe vsvng rì nø nøt zaq weí døngman shanshér mòngkà svng mvkv́m nø màdvrá we bv̀nlì taq wawa byo we dvshv́ngshì rì nø kàngé daqò we dvrá dvrà daqò we angni taq cǿm longe. Wervt angmaq dvpvt nø mvdøng mvman we svng kv́mlv́m vyà we nvng mvdìng lòng vtoshìlv́m Gvrayí nøt zaq dø tiqdvchá dvzv́r rà daqò we svng yv́ng lúnshìe. 2 Tesaloni 2 tut 1 ciq kèní 12 ciq dòng taq rø lúnshìe. Wervt nøngmaq rvcv́ngcèrì nø nøt vshat ràe wa lòng nònggùn vzíké we íe. Vyv́ng na ròe, pàmvrà.